Pertama meunoe, ilôn meunyoe warisan hana that cerdas lah peugah. Pakon warisan nyoe ha mungken tajaweueb meunan, jih payah takalon ilée sumber harta. Jih sumber harta dari pane, bagaimana, jadi banyak hal yang dikalon. Jadi hana jeuet takheun laju, walaupun secara umum ya. Bila sidroe ureuëng meuninggai donya na geukeubah aneuëk agam, nyan ahli waris nyang laén kan jitutôp lé aneuëk agam kan, geukheun patah titi kan. Oh, na tinggai aneuëk sekian, padub hak ka geuteuntuan inan, po seperlapan, seperenam, seperdua, nisfu. Itu sudah ada semua ketentuan dalam agama. Nah, lalu kalau dia tinggal meninggalkan satu anak laki-laki, pertanyaan bagaimana yang ibunya, ayahnya? Nah, di dalam konsep hukum dilihat sumber harta. Karena ada beberapa orang yang tidak bisa hijab dia. Ayah untuk anaknya hana hijab. Ada dapat dia. Oleh nyan di dalam keluarganya, nanti nah yang tidak dapat. Ada beberapa sebab. Ketika beda agama, itu tidak dapat lagi. Pembunuh tidak dapat lagi, walaupun anak kandung dia. Ipoh yah, kan sering meunyoe bak filem sinetron ipeugah meunoe, karena yah cukup kaya. Nyak bagaih meurumpok harta, meutakat riah. Ipoh yah. Dalam hukum, nyan meusiseh na meurumpok lé. Karena si pembunuh tidak mendapat hak dalam agama. Nah, kalau yang tadi kasus tadi kan tinggal satu kan? Aneuëk agam pun inong. Aneuëk inong, dia tetap mendapat hak, cuma hana habéh. Harta bawaan baru heuntreut. Nah, hubungan ngon yah droe lam uragam nyan. Warisan. Nah, maka jih tapeugah meunoe pujudul, takalon lé sumber harta. Nyoe sering meusti meunoe. Tanyoe Aceh Rayeuk, kadang-kadang ureuëng Pidie nyang biasa. Tanyoe Aceh Rayeuk ngon ureuëng Pidie biasa geujok harta keu aneuëk. Ka geupeukawen aneuëk. Lé geupeukawen aneuëk geuh, geujok toko saboh. Nyang na toko istilah jih. Nyang na toko geujok tanah rumoh lah paléng kureueng. Pertanyaan, tanah rumoh nyan watée jih meuninggai nyan, linto jih na jak bagi nyan? Atawa ka beucre, jih peunoh bagi jih ata droe? Kiban tabagi nyan? Jih mantong droe. Bék trok meuninggai linto. Sinong nyan, nyan rumoh, rumoh yah jih, tanah yah, peue pasai tabagi? Jih mantong droe, nyan harta droe. Nyang geuyue bagi harta seharkat. Apa harta seharkat? Seberapa dapat pendapatan selama dia menikah berdua. Nah, meuseue. Awai na péng geutanyoe, hai, karena bicara harta nyoe, nyak gairah kan beuleu-leu 1 miliar meuseue. Ha, mam nyak péng 200 ribèe, pane na cerita bagi. Kan? Ka 1 miliar. Lheueh ni menikah, na péng 20 miliar. 1 miliar kurangi lé nyang tagob. Artinya dia tidak masuk dalam seharkat. Nyan modal dasar. Artinya meusti lampôh saboh. Kebetulan dah contoh ngon péng. Taruh na dah lampôh saboh. Atau na toko saboh. Lheueh menikah na toko tujoh boh. Saboh meunoe seupôt. Taroh atawa bawaan. Nyan hana geubagi seharkat geukheun. Karena jih mantong droe. Ha, jadi meunyoe meunan meunoe, peugah meunyoe harta faraid nyan han timang memang dalam waktu yang singkat tajawab tepat tidak tepat dia. Karena kasus berbeda-beda dia. Ketika beda kasus sumber harta, maka nanti di pengadilan dalam penyelesaian berbeda-beda. Kenapa di dalam pengajian berbeda? Karena dalam pengajian pertanyaan secara umum, hana talihat studi kasus. Ketika studi kasus, nanti akan berbeda. Nah, jadi oleh karenanya dalam faraid nyan agak sulit memang tajawab secara singkat ya. Maka jih peugah ureuëng nyang jih ilmu faraid kan siteungoh ileumèe kan. Pak, jih peue kheun faraid nyoe tinggi, matematik nyang tinggi jih. Karena cara baginya tidak satu dia. Ada tawafuq, tanafuq binisfi, ada sistem dia, ada rumus. Rumus inilah yang kita katakan tadi dilihat sumber harta. Meunyoe sumber harta nyoe bawaan, beda ngon seharkat, kiban meunyoe gobnyan na ijuk lé gob, nyan seupôt. Ha, juk ata adik, "Dik, nyoe lôn juk moto saboh, meuninggai linto jih. Nyan kiban harta nyan, linto jih peue ijak bak nyan jak lakèe, nyan seupôt." Ha, ingat persoalan cit nyan. Jadi oleh karenanya faraid nyan secara umum nyoe ureuëng inong nyang jeulaih hana cok mandum ilèe. Nyan lé rumus dasar. Jadi meunyoe meunan na hak mak jih si agam nyan, si aneuk nyan na hak adik, adik kandung ka hana hijab cit kan? Nah, jadi banyak hal di dalam ilmu faraid. Dalam kitab Kifayatul Awam, Kifayatul Ghulam, nyan bab faraid tinggi dia yang ditulis oleh ulama Aceh, yaitu Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Itu cukup panjang ilmu faraid, sehingga na istilah patah titi. Meunyoe uroe nyoe hana lé istilah patah titi, ya kan? Bahkan patah titi karena watèe keturunan-keturunan nyan rot ureueng inong dianggap kabeh. Meunyoe ureueng agam hana habéh. Jadi istilah lah patah titi. Jadi meunyoe meunan aneuk inong mun dapat hak tapi hana mandum. Ada mendapat hak ahli waris yang lain. Jadi meunyoe faraid memang harus bab khusus, beuna studi kasus jih. Teutuléh, meninggai pulan, yang ditinggalkan si pulan, harta sekian, harta bawaan sekian, harta seharkat sekian. Nah, jadi beda dia. Jadi tidak sama dibagi. Ya, khusus dia.